Azul inelmaden tinelmadin n uswir amezwaru. Hayyi daɣ didun ɣ temsirt n tyafut n tnehlit, tasugert tis semmust tis sḍist, adlis-inu n tmaziɣt. Ad nessenti s isekkilen, ad nɣer kra n isekkilen n tefraddit. Ma d iga wa: z, ux, yu, ṣi, aj, ur, iẓ, ayyuz. Wiyaḍ: h, ca, uh, zi, az, ux, ɣ, ayyuz nnun. Nzri s wiyaḍ neɣ tiguriwin. Aẓ, ru, aẓru, ayyuz. Tayaḍ: hi, ca, m, Hicam, ayyuz nnun. Ad nmatti s kra n iluɣma. Ad semdeɣ tiguriwin s isekkilen. Ad awen-fkeɣ kra n isekkilen, kunni iqqan-d ad tsersem ku asekkil ɣ udɣar-nnes, taguri dis yusan. Asekkil amezwaru: c, h, y. Taguri, taguri, swingmat, taguri, swingmat. Ẓrat kra iga-t asekkil, man adɣar ad dis yusan afad ad gis yili, bac taguri-nneɣ ad dars yili wanamek. Ad nessenti s tguri tamezwarut, ixeṣṣa-t yan usekkil ɣ umezwaru-nnes. Man asekkil ara d-nsers? Ɣrat taguri, swingmat. Ma tnam? Kemmi. Ayyuz. H. Ɣrit. Hicam. Ayyuz, Hicam. Taguri tis snat, ixeṣṣa-t yan usekkil, swingmat gis, ɣrat isekkilen afad ad takzem man asekkil ara d-nsers ɣ udɣar-ann. Ma tnam? Ayyuz. Tackart. C, tackart. Taguri tameggarut. Ayyuz. Taɣerdayt, taɣerdayt. Ad nmatti s tguriwin yaḍnin d isekkilen yaḍnin. Isekkilen lli darnaɣ: ẓ, r, e. Tiguriwin, swingmat, swingmat. Ma tnam? Taguri tamezwarut ixeṣṣa-t yan usekkil, is d ẓ, niɣ r, niɣ e? Ma tnam? Kiyi. Ayyuz. Kraḍ. R, kraḍ. Ayyuz nnek. Taguri tis snat. Ẓrat man asekkil. Ayyuz nnun. Tilelli. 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 Ayyuz nnun. Taguri tameggarut. Aẓru. Aẓru. Ayyuz. Aẓru. Ad nmatti s tguriwin yaḍnin d isekkilen yaḍnin. Dari j, z, x. Taguri, taguri, taguri. Swingmat. Ku asekkil ad yili ɣ udɣar-nnes. Ma rad nesker i tguri tamezwarut? Ɣrat isekkilen lli darnaɣ illan, afad ad takzem taguri d-yusan. Ma rad tinim? Man asekkil? Kiyi. Ma tnit? Ayyuz. Z. Amezwaru. Amezwaru. Ayyuz. Taguri tis snat. Swingmat. Ma tnam? Ayyuz. Ixf. Ixf. Ayyuz nnun. Ayyuz nnun. Taguri tameggarut. Tawja. Ayyuz.